ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلا تو نن کامبو، اونا سیلا تو نن کامبو۔ ارے علاقہ سے جوانو، بہو بوچاک تٹکانو، بہو بوچاک تٹکانو۔ شرف مند آ بنوکا ہروکاک، اینو اسہ نن مجلس اس پین اڈ تسنن خلقیو۔ ننا کوشش مریک کہ خلقی آ علاقہ تیٹی برین، ہراڑے مش مرے، جھر آک مریر، بئے بوچ آک مریر، جوان انگا درخت آک جنگلی آ مریر۔ اور ہندنو لوکیشن اس مرے کہ ہرا کہ ننا فنکار آک و سازندہ غاک اوفتا بھی جوانو اثر اس تمے، تاکہ او ہم است ئنا جوش اٹ کہ ارے تینا ساز ئے خلیرہ اور ولدا بنوک آتے ہم مزہ ایتے۔ تو ننا ہرا خلقی آ شئیر مریک اور خلقی آ علاقہ ٹی مریک، اونا رنگ آک پین مریرہ۔ اینو ہم ہندا وڑ اٹ اسہ خلقیو رنگ اس داڑے نم کہ اڈ تسنن۔ اور ننا کہ ارے فنکار آکو، سازندہ غاکو، دافتا نم مالان واقفرو، خیر وام تعارف اس مرو۔ تو پوسکنو خلقیو شئیر نم کہ ایسنن۔ پوسکنا خلقی آ رنگ آکو، اوفتے ٹی پوسکنا ہیت آکو، ننا بزگل آکو، ننا شوان اے، ننا گدان اے۔ تو دا کل گڑاکو انشاءاللہ ننے پوسکنا گڑاک ننے ہم دوست بریرہ اور امید اے کہ نمے ہم پسند برور۔ تو اینو ننا جوانو مہمان اس، سنگت اس، اور ادب نا پڑ ٹی ماشاءاللہ اونا جوانو پن اس، شاعری ہم کرینے، بلوچی مرے چاہے براہوئی مرے، اوکا علاوہ پی ٹی وی بولان آ ہم بھاز پروگرام کرینے۔ عبدالحمید شاہزاد، اینو نن تو ساڑی اے۔ سر، سر پین جوڑ ارے، خیریت، خیریت ٹھیک ٹھاک ارے؟ جی، مہربانی صاحب۔ اللہ نا کرم، نما نن منت وارون کہ ننا پروگرام ٹی بشخ ہلکرے۔ بالکل بھائی، نن ضروری کہ نن بشخ ہلین، انتئے کہ دا محفل کچاری کراسٹ کہ بریر، ننا ثقافت تو تعلق تخرہ، ثقافت ئے نن مون آ دننگ کہ ہندا وڑ اٹ دا پڑ ٹی برینہ۔ تو نم، نمے آن بارنگا جوان انگا بندغاک ننا پروگرام تے ٹی برن، ننا است بڑزائی مریک گڑا۔ جی، مہربانی صاحب، نما بٹنگ نا شکریہ، اور نن ہمیشہ برینہ۔ جی ہو۔ دا ننا جند نا محفل آکو۔ بالکل۔ تو داسہ زر سے آ پد جوانو انشاءاللہ پروگرام اس مرو۔ انشاءاللہ۔ جوانو رنگ بنفون نمے۔ انشاءاللہ بنفون۔ اور امید ہے کہ پسند برو نمے اور بنوکاتے۔ ٹھیک ہے سائیں؟ بالکل سر۔ ٹھیک، ٹھیک۔ سنگت آ تعارف کین داسہ۔ ماما بخیر اٹ کین نے؟ خواجہ انت حال ہے؟ بسم اللہ۔ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک تکڑا؟ طبیعت خیر ہے؟ مالو اس پروگرام اس نن کہ کریس، بہترین سرونز خلکوس اور خلقیو شئیر۔ جی، اور جی۔ یقین کیس کہ یوٹیوب آ ننا مخلوق بھاز پسند کریسس تاکہ دا ماما دیر اسے مالو انت ایتنورے تہ گلہ کریرہ۔ جی، جی۔ اور ہندا ولدا فرمائش کرے کہ ولدا ہتیرے تہ ضرور نن وعدہ کرین ہتون، ولدا ننا وعدہ پورا مس، نی ہم بسس شکرے۔ جی، الحمدللہ۔ تو نا منت وارون۔ مہربانی۔ اینو ننے جوانو سرون آ ساز بنفیس، گز بنفیس، اوکا علاوہ منہ شئیر اگہ خلقیو مس تو بنفیس ننے، ٹھیک ہے ماما؟ انشاءاللہ سر۔ منت وار ماما، نما پن ماما غلام جان ہے نا؟ جی، ہاں، پورا پن ماما غلام جان؟ غلام نبی، جی، جی۔ غلام نبی، اچھا، علاقہ نما پارے محمد تاوہ ہے؟ محمد تاوہ۔ محمد تاوہ کلا تا خس مورے؟ 35 کلومیٹر۔ 35 کلومیٹر ہے او؟ جی، ہاں۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ اوڑے مطلب انت باغ، درخت، اونا ذریعہ معاش مخلوق نا انتے؟ جی صاحب، باغ ارے ایٹی تہ پین زمینداری کاشتکاری مرے۔ اچھا، زمینداری کاشتکاری۔ جی، ہاں۔ نم مورے آن داڑے بسنرے خضدار ٹی؟ تقریباً 2009 ٹی بسنٹ سر۔ وخت اس کاسہ علاقہ غاتینا جی، مہر محبت آک تازہ کننگ کہ۔ بالکل، بالکل۔ ٹھیک ہے، گڑا دم اسے آ پد پروگرام انشاءاللہ بنون نے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ جوانو شئیر۔ محمد، نی ہم تعارف نا محتاج افیس۔ ماشاءاللہ مالو نن پروگرام آتے ٹی بسونس، اینو ہم بسوس، نا منت وارون۔ جی سر۔ اور نم کہ ارے ہمے محمد مراد پارکوئی، محمد رمضان زیدی والا، حضور بخش خضداری نا شاگرد مسنرے۔ جی تو سر۔ نما مالو بنگنن سرونز ٹی ماشاءاللہ بھاز جوان ارے، اوکا علاوہ سیتاری خلیرے، پین انت ساز خلیرے اوکا علاوہ؟ سر دمبورو خلیوہ، سیتاری خلیوہ، سروز بھی۔ ہو نا؟ جی۔ اور ولدا فنکار اس ہم ارس، گلوکار اس ہم ارس؟ شاعری تو ننا ارے ہن ہمے وخت آن۔ ٹھیک، ہورے آن ماشاءاللہ دا جی، پیشہ تو بچپن آن۔ وابستگی نے۔ بچپن آن۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ سنگت ایتہ۔ دا اس پوسکنو سنگت اس نن تو اینو پروگرام ٹی شامل ہے۔ ہراکا بسنس بھائی نی؟ جی، توتک آن بسنٹ۔ اچھا، توتک۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ دنا شاگرد مسنس، استاد دے مسنے؟ جی استاد نور اللہ پردیسی۔ نور اللہ، او انت انت شعر خلیسہ، انت ساز خلیسہ؟ جی ساز ہمو دمبورو خلینہ، ڈھولو خلینہ۔ ساز دمبورو خلیسہ او؟ جی او۔ ٹھیک، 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 صحیح، صحیح، صحیح۔ اینو منہ شعر ننے بنفوس جوانو جی خلقیو یا ہندنو مطلب خلقی انداز اٹ۔ ضروری اف کہ خلقیو مریر لیکن خلقی انداز اٹ مریر۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ ظفر جان تو تعارف نا محتاج افک، ننا کہ ارے کم عمری ٹی ماشاءاللہ بھاز بھلو پن اس کٹانے۔ ظفر جان دا ٹائم اسکا اخس گانا نے ریلیز مسنو والیوم نے؟ 77 سر۔ 77 او؟ جی ہاں۔ ہر والیوم ٹی اٹ گانا بریک؟ 12 گانا۔ 12، ہاں؟ جی ہاں۔ نی تو مطلب آزات آ کراس کرینس۔ جی ہاں، واقعی بے شک۔ ٹھیک ہے، اما شوق تمانے دا فنکاری نا، شاعری نا؟ بس اچانک شوق اس تما۔ علاقہ نے خوبصورت ہے، چٹوک مولہ، جی، چٹوک مولہ۔ مولہ علاقہ۔ اور او کہ ارے سینک بیوٹی کہ ارے مولہ نا ارے، او بندغ ئے مجبور کیک شاعری آ۔ جی ہو، بے شک۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اور ولدا خلقی شاعری ٹی ماشاءاللہ زبردست اسہ گرپ ارینے۔ بس ماشاءاللہ، داسہ بسنن لائن آ۔ ہاؤ، دا خلقی شاعری آ پد ای پاو بھلو شہرت اس ملانے نے۔ بھاز ملانے نے۔ ای پاو دا خلقی شاعری محمد رمضان زیدی والا سے اگہ محمد مراد پاریکو ای ہندا اگہ لائنے ہلکس تو جھالاوان کہ بھاز بھلو پن ئس کٹنگ کیسہ نی۔ جی ہو سر۔ ٹھیک ہے؟ جی ہو۔ اور مون مستی امید، اینو خلقی شاعری بنفوس ننے؟ ہاں، نن گڑاس شعر لکھان تسنن نے۔ جی ہو، اوفتے خلینہ۔ کنا آزمن ندیم نا شاعری کو۔ جی ہو۔ اوفتے بنون نیان جوان انگا دھن اٹ، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ خیر کے۔ شبیر جان جوڑ اس؟ واقعی خیر۔ ٹھیک ٹھاک۔ اسہ وار اس آسولا درینے بھائی، ماشاءاللہ جی جی۔ گڑاس نن کہ شعر خلکس۔ جی جی۔ کنے آواز نے بھاز دوست بس۔ جی جی۔ نی شعر ہم خلیسہ؟ جی جی۔ اور پین انت ساز خلنگ کیسہ؟ بس طبلہ خلیوہ۔ طبلہ او؟ جی ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ شعر تینے آ جوڑ اس یا ایلوفتا شعر خلیسہ؟ بس مڑے تینے آ جوڑ نا، گڑاس ملان اوفتے بھی خلینا۔ ہاؤ۔ جی، جی۔ لیکن آواز سے نے بھاز جوانو، اگر نی دا پڑا بھاز محنت کیس، جی، جی۔ مونی نے ٹی کہ ارے پوٹینشل ہمو پارہ کہ گنجائش ارے بھاز مون آ ہننگ نا۔ جی، جی، بے شک۔ او داسہ ہمت نا ءِ۔ جی، بے شک۔ ٹھیک ہے۔ جی۔ تو اینو طبلہ نے ہم بنون، ڈھولک نے، اوکا علاوہ اگر شعر اس است خواہی کرین، جی، امید ہے جی۔ کہ بنفوس ننے، جی، ٹھیک ہے؟ جی، جی۔ منت وار نا، منت وار۔ اسہ شعر اس داسہ نن نے آ بنون۔ جی ہو سر۔ ہرا شعر بنفوس ننے؟ کیرہ تر کہ سر۔ ہاں، کیرہ تر سر، ہمو کہ ارے کیرہ تر مش ءِ، ہرا سندھ ءِ اور جھالاوان ءِ یکہ کیک۔ اور کیرہ تر سنٹ آن شروع مریک کہ ارے سندھ اسکا کائک۔ اور کیرہ تر کہ ارے مالو ننا ہمپو لڈاک مسنو، داکا مخلوق ہنانے بسنے، خلقی آک ہنانو۔ تو بھاز بھلو گزرگاس ہم مسنے تاریخی او۔ اوکا علاوہ اوڑے پارہ فوسلز ارے، دال ئنا پین مختلف گڑاتا، او دانا مطلب دادے کہ اوڑے ایگریکلچر کہ ارے مالو مسنے اور وائلڈ لائف نا کہ ارے لحاظ اٹ بھاز بھلو کہ ارے او ایریا سے اوڑے چک ارے، جانور آک ارے، اوفتا خیالداری ہم کننگک۔ تو ہیمون سندھ ءِ، دامون جھالاوان ءِ کرخ ءِ اور انتہائی کہ ارے جوانو مش ئسے۔ ننا بلوچستان نا۔ تو داسہ کہ ارے ظفر کیرہ تر نا بارٹ اسہ ننے شعر اس جوانو بنفو۔ گڑا ظفر جی مرے تہ۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلاب بو کامبو، اونا سیلاب تو نن کامبو۔ ارے علاقہ سے جوانو، بہو بوچاک تٹرکانو، بہو بوچاک تٹرکانو۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلا تو نن کامبو، اونا سیلا تو نن کامبو۔ ارے علاقہ سے بڑزو، بہو بوچاک ٹرکانو، بہو بوچاک تٹرکانو۔ شروع ءِ سنٹانو پاوا، مونی دادو اسکا کائک، مونی دادو اسکا کائک۔ ہلینو دا چکر آ سینو، یکو ننا است دن پائک، یکو ننا است دن پائک۔ شروع ءِ سنٹانو پاوا، مونی دادو اسکا کائک، مونی دادو اسکا کائک۔ ہلینو دا چکر آ سینو، یکو ننا است دن پائک، یکو دن است ننا پائک۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلا تو نن کامبو، اونا سیلا تو نن کامبو۔ ارے علاقہ سے جوانو، بہو بوچاک ٹرکانو، بہو بوچاک تٹرکانو۔ نا ہے مون ارے سندے، اوڑے مالی آ بندغ آک خوشی اٹ تیر کیرہ زندے، خوشی اٹ تیر کیرہ زندے۔ اونا دا مون ارے خضدار، اونا ہے مون ارے سندے، اونا ہے مون ارے خضدار۔ اوڑے مالی آ بندغ آک خوشی اٹ تیر کیرہ زندے، خوشی اٹ تیر کیرہ زندے۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلاتو نن کانبو، اونا سیلاتو نن کانبو۔ ارے علاقہ سے جوانو، بایو بوچاک تہ ٹھکانو، بایو بوچاک تہ ٹھکانو۔ اوڑے بالی آ چکا تا بنوس زیبا غا توارے، بنوس زیبا غا توارے۔ اونا موسم سدا پاوہ، ارے بس باغ و بہارے، ارے بس باغ و بہارے۔ اوڑے بالی آ چکا تا بنوس زیبا غا توارے، بنوس زیبا غا توارے۔ اونا موسم سدا پاوہ، ارے بس باغ و بہارے، ارے بس باغ و بہارے۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلاب بو کانبو، اونا سیلاتو نن کانبو۔ ارے علاقہ سے جوانو، بایو بوچاک تہ ٹھکانو، اوڑے بوچاک ٹھکانو۔ اوڑے بس مالیا بندغا، یکو بس ہم پلڈ کیرا، یکو بس ہم پلڈ کیرا۔ او کاہے مون مسوا، کرا سندے او سرمہرا، کرا سندے او سرمہرا۔ اوڑے مالی آ بندغ آک یکو بس ہم پلڈ کیرہ، یکو بس ہم پلڈ کیرہ۔ او کاہے مون مسوا، کرا سندے او سرمہرہ، کرا سندے او سرمہرہ۔ ارے بس کیرہ تر زیبا، اونا سیلاب بو کانبو، اونا سیلاتو نن کانبو۔ ارے علاقہ سے بڑزو بایو بوچاک ٹکانو، اونا بوچاک ٹکانو۔ شوانی کیرہ تر قدرتیا کانڑان ارے پھرے، ارے کانڑان بس پھرے۔ اونا نم گن کسوڑاتے ہریرے پاو گڈے پیرے، ہریرے نم گڈے پیرے۔ شوانی کیرہ تر قدرتیا کانڑان پرے، ارے کھانڑانے او پرے، اونا نم گن کسوڑا تے پرے رے، پاو گڈے پیرے۔